De da loa eda, raho pa lampa rero. Nari-nari ja ana doho, santunu nahu pede re. Hama e, nahu ma lao tari'i wa'u samporo, nggomi lampa dende pu Dae. Mai Dae, lampa ricu. Hei, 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 alae. Ita ke kombi wati ringam kau lampa roci aka ra wa'un deni. Ngoa kadeni tando fikon, Hama, loa kura ringa Dae re, wati ringan ngoa sando'omu. Wati iha genda telingam ita re. Wati anae. Kalembo mena ade ana doho e, uru nahu mori tuar wali. Nuntu si lembo ade re Dae, mada doho mena ma paling lembo ade uru ita. Mai Klose, tebe pala nggomi ke, randa ra Dae re. Mera, ricu. Alae sanggori e. Nenti kacia ja pu Dae, rempe ita ke. Mera. Nari-nari Klose, kanderun sai re. De, borongga ke. Lari tare. Lari cura. Lara mada doho ne'e lampa ake. Hama. Klose. Hama. Klose. Aina cacoro mpinga. Nggomi doho wara si kita terakhir e. Ti wa'u kade'e mada doho. Lao dula pu ndaim ita Dae, mada doho doho mpa'a kain ke. Ngeri ku dulamu. Kira-kira ama ngadi ku dula mada doho ke. De durhaka nggomi doho ana doho e. Mada doho durhaka. Mada doho ma lao mpa'a ra ke Dae, ngena ba lenga mada doho ka. Ti ndadi lao mada doho nuntu kantuwu labo ita ke. Mai ra Hama. Pai da wara nahu ana doho e, wara kaim ara dunia re. Alae, alae. Alae. Susah be, da wara nggomi di uru labo ana. Nahu ke bosa ra ju e mai ta ake ke, ka ne'e romo eda angi labo nggomi ku. Mai nahu re, kone ede randa dambe to'i rombo suncu nahu aka dana. Lembo ade to'i e.